Dari mana mi ini, Bunda? Cipurukku mo lagi, nah. Ih, tenang maki, ada kubawakangki ole-ole. Apa dibawakangka? Sana. Astagfirullahaladzim, Bunda. Ini yang dibeli kah, Bunda? Iya. Ih, bagus, nah. Naik dulu, di. Oh, bagus tadi. Nyala ya. Ih, suara lagi. Coba dulu, di. Coba, nih. Bismillah. Kenapa ki? Ini motor-motor. Coba motor baru, ah. Pegang ki, pegang ki. Ya. Deh, pusing. Iyo, nakke ero' tonga' anne mmalli. Apa nakke kebaji? Mmalli motor beru, nakke tena. Deh, bambang kunci lagi. Iya, kada. Inne tong kusiku mi. Ri beta ya, weh, nyata ciniki motor beru sigandeng-gandeng kau. Tayangko nakke namallia' motor ninja, namallia' oto. Ih. Bambe kodong benena tau jena sayalanna. Nenekku. Inne nene'nu. Ngapai tala nai' motor, wih? Ka nakke tommi ri bura'nengku. Inne bapa'na, ero'ku. Iyo. Na ero' kiru kupau kana nakke ero' tonga' nakke anu. Iyo, wih, mokon jui kana. Masa anjo-anjoing ri gandeng-gandeng tau ri bura'ne nampa motor beru. Iyo. Iyo. Kade nakke ya, ih. Tojo bapa'na anne ya. Iyo. Iya, mambo, mambo ya. Tenang gitu. Nukasiaki patta kugappa siko pattolo-tolo benennu. Dah, motor beru seng kandaku. Yoi. Hadiah dari istri. Nah, ada baji'na tau benenna. Iya, nakke baji' benengku. Woi, motor lo mambang-bambangi janjani, patta siagang benenna. Kamae? Palingan ri balla'na ji. Yo, tayangma', anjo, tayang anjo ma'. Teja' nugandeng ammake motor berunu? Teamako, apa wae? Iya, astagfirullah. Iya, tangka-tangka sutang kunjunna. Iya. Wih, alle bambangi memang nah. Iya, lagi. Iya, pokoknya lagi na bambang yo. Iya. Ambe dah. Iya, iya. Kali kau. Deh. Bambanna poeng. Masa nakke tena? Oh, bapa'na? Ngapako seng? Bapa'na. Ngapako? Weh, maksudku? Apa? Anjo mae tetangga berua. Ngapai tetangga berua seng? Ia beru mmalli motor. Ih, ngapa punna le'ba' mmalli motor? Ero' tonga'. Ih, anne, teako kacini'-cinikangi, nucini'mi kondisia kammanne, sanna' susata, manna nikanrea nisawala' ji, nampai kau kacini'-cinikangko. Apa seng? Kan dia jadi. Ih, punna nene akkulle nibalukang. Jaimi tau kalumanynyang kamma-kammanne. Teja', teja', ero' mentonga'. Ih. Punna ero'ka', ero'ka'. Teja' nakke, ih, ammuko maeki di nganu, manna intu motor anu ja dibalianga'. Ninjaya. Oh, male karaeng. Nukana siapa hargana injo? Manna pa nubalukang nene-nene katena kulle tena nangganna karaeng. Angngapa nene tau? Mari-mari saiko. Aduh. Oh, Tetta. Ngapako seng? Tadi tuh di kampusku masa pakai iPhone semua orang masa saya begini HP-ku. Jari. Masa pakai iPhone? Ero' tommi seng nisambei. Iya. Buta kalabuno ma' naung. Oh, karaeng. Angngapa dare amma' sikamma le'baji siagang ana'na. Deh, kacini'-cinikang. Angngapako seng intu kau? Apa kammanne? Battu tompa pusing-pusingi. Apa intu kau? Apa injo? Apa injo? Takkala mae mako anjo ri ampi'na sipattallu. Aduh, harus kunci aduh, tentang, aduh. Iya. Takkala kammanne, eh. Antama' ngaseng mako ri balla'. Muko, kuballiang tongko, apa injo naballiangko taua? Tama'-tama', iyo, iyo, itu pasal lo. Tama' ngasengko. Lagi maeko kau, maeko injo kau. Lampako, lampako. Hei, motor baru. Ngapa pina motor baru? Ngapa pi kau nampa mmalli motor baru? Anne nia' seng tetangga pakaballi-balli sikai. Masa saya sepeda ini pake? Ih. Sepeda itu dari zaman lao itu pake orang sepeda beru pi intu motor. Riolo. Hei, benennu pai. Inai seng, benennu kuboya. Anne beru mmalli motor beru. Ih, urusannu. Ero'ko mmalli kapal, ero'ko mmalli motor beru. Te kucampuru. Inne kamma minjo barani boya ya. Injo barani nuboya kau. Inakke sena balu kenapa ya battu sama boya benengku. Anne nisumpai ko lang. Kamma jading ni malu-malu nganu motor. Kana lalomo kana ero'ka' dicini' motor. Makanya berduit. Kusumpai lalo. Hantam saya, hantam. Hantam. Udah bisa beli motor baru. Kompor ya. Tadi cerita, ih. Angngapa lagi ke sini, Pak? Kacini'-cinikangi aja tuh. Weh, nia'. Kana bede ko ngapa bilang kaki to. Makanya kesal. Lalu tuh. Tena. Gimana pusing. Saya Tetta, HP mau diganti. Ya kodong dah HP-na. Pusing kuja. Tayangi naku ballianttongi iPhone. Apa injo iPhone? Kan jalan iPhone apa, sana. Pusing kuja nia' motor nia' HP. Susah ko kata kalau antu nanya. Teja', ero' mentonga', Tetta. Iri. Mana bisa beli. Bala lo to codo. Ah. Codo codo aku. Bilang Bela-belako. Bela-bela. Tidak bisa mi beli. Tena motor mentong, dah. Ini bilang Codo nah ih. Tidak bisa beli. Ini bilang. Tetta, Tetta, teja', ih. Gimana anu? Astaga. Tapi ini Ayo kita anu. Pulang. Ada nisumpa, Tetta. Gimana? Astaga. Maka kamae injo ana'-ana', maka kamae lari-lari karaeng mo siko. Tena nakke ra Gara-gara kau minjo. Ah, siapa pote-pote mamako, lampa, lampa. Ah, gini kok baru saya. Lampa, lampa, lampa. Iyo, nacini'ki. Te memangko siapa tinggal siagang nakke. Aku campur. Ah, pusing kuja. Dede, daripada dengan kita, mending pergi ke jalan-jalan. Ah! Ini dadakku nah. Akan tengah. Ih, ama aja pengen apa sore jalan? Kita sudah sudah mu. Ih, ngapako? Umba nato'ko eh. Ih, napassibajang anakku? Inaiko. Ih, patta eh. Patta eh. Aduh. Ngapa bambang juga kau eh? Lampako, lampako. Lampa, lampa. Kau pulang di rumah. Oh iya. Anne minyak anak bambang lah.